အိုး လချံပေလထန်း ကျွန်တော် ကြည့်တုန်းက ရုပ်ကို နိုင်ငံခြား စံလေးလိုမျိုး ဖုန်းဒါလို ဒန်နီ ဖုန်းငါငေါ် အတဲ။ မင်္ဂလာႏဒျာႏဩ။ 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 စပီစီကါကါ မင်္ဂလာႏဒျာႏဩ။ ယိုနဝ်ꩻဒျာႏ ပချံအဝ်ႏ မလေးရှား ခမ်းကို တဲ့ မော့ခွဲး တောမ်ႏနဲ အနောက်တိုင်းသား နေနော် တဲ့နော်။ နိုင်ငံခြား လောင်းလန့် စားနော် ဒေါ့ꩻဒါႏ ပအိုဝ်ႏ ခမဲဖြာꩻ တဲ့နော်။ ဖေႏနီ က ဒေါ့ꩻဒါႏ တဲ့ ဖေႏနီ က ဒေါ့ꩻ နဝ်ꩻ ပချံပေတဲ့ အီအမ်နင် ကချေစနေဩ။ အိုကေ၊ ထွာလန် စူးစူး ဗီဒီယို နော်။ Say in Pa'O, မင်္ဂလာႏဒျာႏဩ။ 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 အိုး၊ မင်္ဂလာႏဒျာႏဩ။ အိုကေ။ အုံဟဝ်နေဟောင်း။ အုံဟဝ်နေဟောင်း။ What is it? It's mean, how are you? Ah, okay. Yeah. Fine. Yeah, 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 yeah. So, where are you from? Germany. Germany. Hamburg. Oh. So, say in Pa'O, မင်္ဂလာႏဒျာႏဩ။ မင်္ဂလာႏဒျာႏဩ။ Oh. အိုကေပါ။ What's your name? Anna. Anna. Nice. ခွေမဉ်ꩻ အာနာ။ ခွေမဉ်ꩻ အာနာ။ ခွေမဉ်ꩻ အာနာ။ မင်း ဟာ မင်းက ဆရာကြီးပဲကွာ။ Anna, say, အုံဟဝ်နေဟောင်း။ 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 So you are from Russia? Yes. So, for you? My name is Sergey. Sergey. မင်္ဂလာႏဒျာႏဩ။ မင်္ဂလာႏဒျာႏဩ။ အုံဟဝ်နေဟောင်း။ အုံဟဝ်နေဟောင်း။ Okay. Yeah, okay, thank you. It's my... Just repeat me. မင်္ဂလာႏဒျာႏဩ။ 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 Oh, what's your name? Irina. အီရီနာ။ ခွေမဉ်ꩻ အီရီနာ။ ခွေမဉ်ꩻ အီရီနာ။ Yeah, ခွေမဉ်ꩻ အီရီနာ။ And then, ကေႏဇူꩻတင်ႏငါႏဩ။ ကေႏဇူꩻတင်ႏငါႏဩ။